Meng solian ti Jises tataiai Luk. Luk septa 11. Ngain tehu Jises nahi lotu hani tesol ti mewenae i. Ti xeisawa, tel ti teka kahikahin nahima ape i ukek, "Tel masiwi, Jon Baptis hanau teka kahikahin sale lotu. Pahamite tin o hanauwa amite sale lotu hani Haeu." Jises hone lato, "Na amuto lotu, amuto kak kewak, 'Tel Tamamite Haeu, amite sameni o nake o pate tuah wanen. Pahamite o neiniwa ma ngahatiwa amite. Hualima amite usiam hanowi tetesol lato kapim leili tonam. Axima amite an tapai ti ngain tehu tehu. Oxoxiwa amite ti kawatan ti liali woumite masin ti amite oxoxi seilon liai ti kawatan ti waliko lialun laha aile hani amite. O kum hahani amite totohong ailan lehe amite kum aile saun lialun. Ape awaiwa amite ti Satan ma teka spirit lialun tetan.'" Ape Jises hanau aheke lato sale lotu ape kaxi hani lato tenen meng ie. I ukek, "Na tel ti amuto nahi hani ingi tel lawan ti luhu ipong ape i ukek, 'Axi mu ma nga teik na an. Tel lawak tahiawen leili ingak, a nga tap wanen an na nga axi i.' Tuahe tel lawan wihima leili ing ukek, 'Kum hakalakala nga, aweing ape konginan, ape amite hatesol mamati. Nga kum huali mu o tetehu.' Nga kakane amuto, kalak i kum kahat hualian nake se lawan, i huali na i kamei talingoi. Tin masin amuto lotu, amuto kamei talingoiwa ape Haeu hani amuto waliko ti amuto kakamea. Upia talingoiwa ape Haeu huali amuto tunahian. Kikini talingoiwa kahip ape Haeu hei hani amuto. Teka na laha kamea, Haeu hani laha. Teka na laha upia, Haeu huali laha tunahian. Teka na laha kikini talingoi kahip, Haeu hei hani laha. Na natumuto kamea lato ang xixi, kaie amuto axi lato weiko? Na natumuto kamea ana lato peteta, kaie amuto axi lato wasiwasin? Kalak woumuto lialun, amuto tioi haniai waliko solian hani natumuto. Tuahe tel Tamamuto Haeu pate pamu soliaian. Aile ape i hani Holi Spirit kapitiai teka seilon laha kamei i." Ngain tehu Jises apatuini tel seilon i kum kak uke, nake spirit lialun kapiti halialu i. Ti Jises xaxaweniwa spirit lialun leili tel seilon ien, ape i kak uke. Ti teka seilon ien ningahiwa laha ongake hawane. Tuahe teka ti laha ukek, "I xaxaweni spirit lialun nake i kema poh ti Satan, tel masiwi ti spirit lialun." Teka liai laha kamei hataihu Jises ailei waliko tenen lalap lehe i kola ka Haeu taloma i. Tuahe Jises tioi waliko ti laha nanamiloi ape i hone laha, "Na seilon ti hux tehu laha tikela ape hil alia puki laha, tehu hux ien i lialu tamus. Na tesol akikin lato hil alia puki lato, tesol akikin ien lato kum tu xoh. Amuto ukek ka nga hahapuasa pohe Satan ti xaxaweni spirit lialun tetan. Tuahe na Satan hile aliake i, nenein tetan i kum tu xoh. Amuto ukek ka nga usi xaxaweni teka spirit lialun nake Satan hakui nga. Na masin ien, kaie Satan haniwen tesol kahikahimuto poh ti usi xaxaweniai spirit lialun? Puase tesol kahikahimuto i kola ka amuto puputa ka nga hahapuasa pohe Satan. Kumahe nga hapuasa pohe Satan. Spirit ti Haeu axi nga poh ti usi xaxaweniai spirit lialun. I kola ka Haeu tel neini amuto ape i tahiawen. Satan masin tel seilon kuin. Na paun tonawi ti peteniai tehu ingan, tap tel waxi uke soxian. Tuahe na tel ti pamu kuiaian hilei tel seilon kuin ape i tike, i waxi hatapo paun ti peteniai ingan ape i sei soxi hani teka seilon liai. Se tin masin nga xouni Satan, ape nga xaxaweni spirit lialun tetan ti leili seilon. Tel na i kumahe tepaun tetak, i pahoxai nga, i tepaun ti Satan. Tel na i kum huali nga neiniai teka seilon hani Haeu, i huhuali Satan neini haselia laha ti Haeu." Ape Jises kak tatale ukek, "Na tel spirit lialun ahuta ti tel na seilon, i nahi hani he lohong upiai tesol na i to, tuahe i kum tuna. I kakane aliake i, 'Nga alia hani leili tel seilon.' Ape i alia tunahi tel seilon ien, aope i masin tehu ing malaian ma tap tel ingangai. Ape hina i waxi tepanim hua spirit lialun liai pamu lialuan tetan ape lato hatesol soh hani leili tel seilon ien. Lato kapiti halialu i akulai ti imat." Ti Jises kakak tutuen, tel hehin ti leili teka seilon ien tilol ukek, "Liai tel tinam amuam hawane, nake o tel natun, seilon pate tuah." Ape Jises kak ukek, "Salan, tuahe teka seilon laha hong ape usi kakai Haeu, pamu laha amuam." Ti seilon kila tatalema, Jises kakane laha, "Amuto seilon lialun ti aope ie. Amuto to lulungai nga ailei waliko tenen lalap lehe i kola ka Haeu taloma nga. Tuahe, Haeu kola hani amuto tenen awe kolakol ie. Waliko tenen i sohot hani nga, masin wanen ti i sohot haniwen Jona tel kuluiai kakai Haeu. Masin ti Jona to ngain toluhu leili tiai tok xixi lalap, nga tel Nati Seilon, nga tin ngain toluhu leili amal. Waliko ti i sohot haniwen Jona, i kola hawane hani teka Niniva ka Haeu talo i hani laha kaxiai kakaian. Tin masin waliko ti sohot hani nga, i kola hawane hani amuto teka seilon ti aope ie ka Haeu taloma nga kaxiai kakaian. Nga kakane amuto, tel hehin masiwi ti Siba luama ti xuxun pate xauxaun hongoi soliai nauna ti tel masiwi Solomon. Telao ngain ti Haeu hiniti seilon, waliko ti i aile i sului amuto, nake amuto kum hong kakaiak, kalak nga pamu tuah ti Solomon. Tin masin saun ti teka seilon ti Niniva, i sului amuto ti tehu ngain ien, nake laha towiahu ti saun lialun tataen ti Jona kaxi ahutiwa kakai Haeu hani laha. Tuahe amuto kum towiahu ti lialui womuto, kalak nga kaxi ahuhuti kakai Haeu hani amuto. A nga pamu tuah ti Jona. Jises kak tatale ukek, "Tap tel i hakama tehu kamaian ape i atuhi mana hana hani hahitake po. Mewenai i hakama hakea hani patul koukean, lehe i haxewa leili ing. Namilomuto masin tehu kamaiamuto. Aile ape na namilomuto solian, amuto huhai xewan ti saun solian. Tuahe na namilomuto lialun, amuto huhai tilokoi saun lialun. Amuto eliel kewak waliko ti amuto namiloi sale Haeu se salan. Uke namilomuto leili lalape tilokoan. Na pahamuto tioi hawane Haeu, i haxewa hatapo hani amuto, masin tehu xewai kamaiamuto i haxewa amuto." Ti muhi kakai Jises, tel Parisi ilowi i hani tehu angiain. Jises nahi hani leili ingan ape i to ang. Tel Parisi ongaini ti ningahi ka Jises tai nuhi minan imat i ang. Teka Parisi ma teka Ju liai, laha kum ang na laha tai nuhi minalaha ti usiai saun ti teka matahaun. Jises kakane i ukek, "Amuto teka Parisi, pate amuto hailiel nuhiai melal ti kap ma pelet. Tuahe waliko ti amuto ani ma unumi ti leilon, amuto kema ti saun ti pipis ma halepelep. Saun tenen ien i ahutama leilomuto. Amuto teka taxitaxia. Haeu tanomi hahuonen melal ma leili lawe waliko. I tanomi tupuamuto ma leilomuto. Ti leili atemuto, axiwa teka seilon waliko ti laha tap. Na amuto aile ukek, i kola ka amuto kum nam waxi ka auni hauniai waliko i pate tuah. Na masin ien, Haeu namiloi ukek amuto haun ma sawisawin. Amuto teka Parisi, Haeu axi hawane amuto kawatan. Amuto hani Haeu tenen ti 10 soxiamuto, masin kae pata ti hanamui an. Tuahe amuto watakai Haeu ma kum aile saun solian hani seilon liai. Ala amuto aile hahuonen. Amuto teka Parisi, Haeu axi hawane amuto kawatan. Amuto waheni tonain tuah leili sinagog, ma amuto waheni seilon kak sameniwa amuto ti puli lawe seilon. Haeu axi hawane amuto kawatan. Amuto masin amal ti kumahe kilaman, ape seilon tau nanahi patul ti tesol amal ien, nake laha kum tioi ka waliko kohan leilon." Tel ti teka hanaui nauna ti Moses hone Jises, "Tel masiwi, ti o kakane teka Parisi ukek ien, o hahiena hetekie amite." Jises kak pahoi ukek, "Amuto teka hanaui nauna ti Moses, amuto tin Haeu axi hawane kawatan. Amuto lungei teka seilon usiai kilai nauna ailan tenen puki ti amuto. Tuahe amuto kum solonga ti usiai tesol nauna ien, ma kum hana minamuto hualiai teka liai. Haeu axi hawane amuto kawatan. Teka tamamuto ti matahaun telei teka kuluiai kakai Haeu. Amuto tanomi hasolia hahawane amalulato, a amuto kum usi kakaialato. Ti amuto kum usi kakaialato, i kola hawane ka amuto waheni teletele ti teka matahaun ti amuto aile haniwen teka kuluiai kakai Haeu. Nake ti tenen ien, ti anesoi Haeu, hoi i kakawen ukek, 'Nga talo teka kuluiai kakaiak ma teka aposel hani teka Israel. Laha telei teka, ma aile halialu teka.' Aile ape amuto teka seilon ti aope ie, amuto uke kawatan ti teleiai teka kuluiai kakai Haeu, hutuima lokon ti Haeu tanomi tehu pon ie. Hutuan ti teleiai Abel hanima tataen teleiai Sakaraia, tel laha telei wasole ingi Haeu ma tone waliko ti teka seilon kau hani Haeu. Salan wanen, Haeu axi amuto kawatan ti hatesol teletele ien. Amuto teka hanaui nauna ti Moses, Haeu axi hawane amuto kawatan. Waliko ti amuto hahanau, i tiehi teka seilon ti tioi hawanei Haeu. Puki amuto, Haeu kum neini amuto, ape tin amuto neini hasele teka ti pahalaha Haeu neini laha." Ti teka hanaui nauna ti Moses ma teka Parisi hongoa, lolaha lialu hawane. Hutui taen ien laha watakai hawane Jises ma kamei i kilan kamekame ailan. Laha kak hahika i lehe i kak waliko tenen laha pon suluan.